Ay, kamakan. Kau yang taman, kau yang taman. Tengok dah, tengok dah, Henry. Eh, nak jangan. Tengok dah, jangan, jangan. Eh, Sul. Tengok, tengok dah. Jangan, jangan, jangan. Tengok dah, tengok. Anjay, kira-kira baju-baju gini, mana sana nak sini? Tengok dah, aku tak apa lagi sungguh. Apa lagi nyawa? Dorong. Apa lagi nyawa? Apa nyawa anda? Siapa nyawa anda? Hanya apa lagi bapak nama jo? Dari sini jo, karena sini dari bapak nama jo. Nih, bapak tumate. Mana jo, lihat bapak itu. Silakan. Sulami, sulami, sulami. Tiga lagi tadi, bo, dia masuk ke kolam banyu. 2 juta, kita lihat, kita gambar, 2 juta aja dapat kumpul lagi. Tiga lagi ke Facebook. Iya. Tumate. Kira kan menyawa dengan foto. Kita mari lagi suku. Coba potong tangan. Tiga lagi, tiga lagi. Nyawa apa, nyawa apa, nyawa apa? Weh, ini tuh kita ngira kita mate. Ya, kita ngira kita mate. Hal ini tuh lagu. Hal ini. Weh, kita rekeng nih. Kita rekeng nih. Rekeng nih, rekeng nih, Ron. Mana rekeng, Ron? Tadi ngapain? Henry nih, Kak, dia kan 10 juta napanginrangi. Yang kita ini nanya. Bukan, anak kita sibija-bija. Tapi sini anu, juga sungguh. Ya, tapi anjo seharusna maki pabaji-baji. Kamma tong anjo katte anjo, Andri anjo sampe 10 juta inranna. Katte tena, karena nia hati nurani, ya, tena kana masa tau pari, nikua niparri-parri nyawana, ka nicinimi anjo keadaanna. Karena ada yang lama, boya-boya. Apa saya? Iya. Tahun rekeng tena. Pas saya tahu mun rekeng tena apanna? Gak sih katte rekeng ani. Sini kami. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.